Azul inelmaden d tinelmadin, heyyideɣ-d itun ɣer temsirt n urar, tiremt tis kuẓt n tratsa n tguriwin. Tefradditi ad nẓer afessay n tratsa-ad. Darnaɣ taratsa-ad gis imekkuẓen s teɣzi ilin s turrut. Rad awen-fkeɣ tiwlafin, swingim afad ad tafem tiguriwin d-yusan d uṭṭun n imekkuẓen illan g mnid n ku tawlaft. Tawlaft tamezwarut, swingmat. Ma tennam? Ayyuz, tasarst, tasarst. Ayyuz. Tawlaft-ad, tasarst. Ad nmatti s tewlaft tis snat. Ẓrat. Swingmat. Ma tennam? Tufamt, kemmi, ayyuz, tasfeḍt, ta, s, f, r, d, t, tasfeḍt, talli s a nsfuḍ arras. Ayyuz nnun. Ad nmatti s tewlaft tis kraḍt. Swingmat. Darnaɣ gis yan usekkil, nufa-t, iga-t r. Taguri-ad gis semmus n isekkilen, asekkil wis kraḍ, iga-t r. Swingmat. Ma tennam? Ayyuz nnun, tufamt, arras, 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 ayyuz nnun. Ad nmatti s tewlaft tameggarut, yagura tsul yat tguri. Ẓrat tawlaft-ad, wid ma ɣ-tiwin ma ttsalan. Darnaɣ gis sḍis n isekkilen ad illan ɣ tguri-ad-nneɣ. Asekkil amezwaru, nufa-t, iga-t t. Swingmat. Ma tennam? Tufam taguri-ad? Ayyuz, tiwizi, tiwizi, wizi, tiwizi. Ayyuz nnun, tufam akk taratsa-ad n tguriwin, tẓḍarem ad tafem tiguriwin gis llanin. Ayyuz nnun, ar tiklit yaḍnin, ɣ temsirt yaḍnin.